Bismillahirrahmanirrahim. Baba makatalluna ampannassai kana-kananna matea. Ampannassai kana-kananna matea, assengi ikau sikuntu tumatappaka ri Allah Taala kana-kananai ri hadisika tojeng-tojenna Allah Taala. Ampa'jari i matea antu sitau malaeka lompo dudu. Sembarang tadi matang jaga ya. Susu batu ri nappasana. Nalompona malaekaka antu malompoangngangi na langi tujua lonjo'na, manna sitau malaeka tania ambani ri malaekaka antu passangalinna sa'ranna jini nalangngere. Tanniassenga ipatanna sa'ranaka. Sa'ranaka. Tanniassenga ipatanna sa'ra anggenna pariwasa nipanjarina ri Allahu Taala. Tassitau-tau kapereka rupa ribokoanna angngallei, na bangkenna matea antu siwali mangngonjo'i Adam. Siwali mangngonjo ri birinna suruga, siwali mangngonjo ri birinna naraka, nalompona kalenna matea antu niallei je'ne' tamparanga siagaang ri je'ne' ri binangaya. Ri je'ne' ri binangaya nanitiri irate ri ulunna tabattua imanaung ri buttaya manna siatti. Assenre riwaya angkana antu malakal mauti teai iya angngallei nyawana sikamma nikanaya tau. Passangalinna iya jini alle nyawana sikamma nikanaya nabbi. Nakanamo Allahu Taala punna narapi'mo ajjala'na tassitau-tau atangku nia antu malaeka amparentai, nia todong malaeka antanggalaki dalle'na. Siagaang amala'na iyami sallang battu mae ri kau massing angkana-kanai tujunna, nia angkana labbusu'mi umuru'na iyanu, nia angkana tainamo amala'na iyanu, nia todong kayu sipoko' irawanganna arasa. Niukiriki arenna tauwa tassitau-tau ri leko'na kayuwa antu, tu'guru'mi manaung ri dallekanna malakal mauti, naallemi malakal mauti nacini' ukiri'na arenna iyanu, nakanamo malaeka bonena langika. Nakanamo malaeka bonena langika matemi iyanu nania ija pare lino, na anjo kayuwa punna leko' toa narunang tau toa todong alamate, na punna leko' lolo narunang. Na punna leko' lolo narunang tau toa todong alamate, na punna longko narunang ana'-ana' todong alamate. Nakana fakkihi Abu Laisa rahmatullahi, na punna mambanimo mate tassitau-tau atanna Allah Taala. Nia'mo areng tu'guru' irawanganna arasa' ta'rua, tattallu arenna. Punna makebo' areng tu'guru'ka, antu tau matu alamate, na punna moncong bulo arenna tu'guruka, antu tau cilaka alamate. Nakana sipanga antu panritaya, punna mate tassitau-tau atanna Allah Ta'ala. Punna lamate tassitau-tau atanna Allah Ta'ala, nisuromi malaekaka angngukiriki arenna siagaang empoanna ke'nana, nengari wettudong malaeka nipa'jari ri Allah Ta'ala, nikana malakal arwahi. Iyami amparenta isi kamma manni nipa'jari tau, iyannamo manni, iyannamo mae butta nialle nibengkori manni, iya tommintu butta pattarawanganna, kana-kana Allah Ta'ala. قل كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. Battuanna manna mammempo-mempoko sallang ri balla'nu, mange jako sallang ri kuburu'nu. Le'ba' nasuroangko Allah Ta'ala butta pattarawangannu. Le'baki sikali malakal mauti ampappacinikiangi kalenna ri tau mange ri Nabbi Sulaimana. Iyami nacini'mo ri malakal mauti, iyami nania'mo sitau bura'ne ri ampi'na Nabbi Sulaimana, iyami nacini'. Nacini'mo ri malakal mauti, namannenreng ngasengmo kalenna bura'nea antu ri mamallaka ri malakal mauti. Le'baki a'lampami malakal mauti, manyombami anjo bura'nea ri Nabbi Sulaimana. Angkana, "O Karaeng, suro erang lalowa ri anginga mange ri pa'rasanganga ri Sanggalia anne alloa." Le'baki risuro ri'bakang tojemmi ri anginga, le'baki battumi malakal mauti ri Nabbi Sulaimana. Angkanamo, "Mangngapai nanuciniki bura'nea sumpaeng?" Nakanamo malakal mauti, "Nasuro Allahu Ta'ala angngallei nyawana anne alloa anjoreng ri pa'rasanganga ri Sanggalia." Nakanamo Nabbi Sulaimana, "Nasuro erang kalenna ri anginga." Nakanamo malakal mauti, "Ya Nabiyullahi, iyami anne alloa nakuallei nyawana anjoreng ri pa'rasanganga ri Sanggalia." Na anjo bura'nea battuna mange ri Sanggalia, tulusu'mi mantama ri monconga, manggappami liang, tulusu'mi mantama ri lianga, battui antama nia'mi ilalang malakal mauti. Angkana, "Mae mako, sallo dudu ma' anrinni antayangko." Na anjo lianga ulara' lompo ilalang, iyami angkaluki kallonna bura'nea antu. Sende riwaya' angkana, nia' sitau bura'ne antungguangi ampappala' doangangngangi malaeka angkammiki matanna alloa. Nakana doanganna, "Allahummagfir li wal maliki." Maliki samsi battuanna, "O Karaeng, pammopporang lalo siagaang malaeka angkammiki matanna alloa." Le'baki mappalakkanami ri Allah Ta'ala malaeka angkammiki matanna alloa, namange ri tau mappala'doangangngangi, nisuromi ri Allah Ta'ala mange. Nakanamo malaeka angkammiki matanna alloa, "Apa lanrinna nanupappala'doangangnga tunggunna?" Nakanamo bura'nea antu eroka. Nakanamo bura'nea antu eroka, "Nuerang mange ri empoannu, nanupakkuta'nangngang sadari malakal mauti, anjala' kamateangku." Le'baki nierang tojemmi ri malaekaka mange ri empoanna, namangemo malaeka angkuta'nang ri malakal mauti, ampakkuta'nangngangi anjala' kamateanna, nanakanamo malakal mauti.